Vnvm vchvngrìé, shvngbe svng pà mvrà. Pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkserì wa we wál vní svng yv̀nglv́m waí. Vnvm vchvngrìé, pvlàcè dv̀nzø̀nge wa lòng nø, noqngø̀m chø̀m taq vjú røt sórí vngaq daq we, vkiq nø vnanshì we, kà angpv̀npv̀n shø̀n nø mvcíngshì we, yadø í lòng svng mvwá. Galati 5 tut 22 ciq kèní 23 ciq taq í we shànshér pvlàcè angshí mv̀ng nø, shóngnøt, dvbùnøt, mòngzø̀lnøt, nøt yv̄ng nøt, mvkok dvdí nøt, nøt shvlá nøt, nøt tǿng kv́mv́m vrv̄m nøt, kø̄n nøt, vdè góng øp dv́ngshì we yarì íe. Yadv́ng pv̀n svng vgá mò we dvrá nø màvl. Pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkserì zv̀n dvtut yv̀nglv́m waí. Tiq, nøt yv̄ng nøt. Vnvm vchvngrìé, nøt yv̄ng nøt nò tashol zvl nø shv̀mná rí lòng íe. Wervt ngv̀nshà pè Sataní nø nøngmaqò svnglí nøt svng nònggùn zíòe. Rvcv́ngcèrì shvngbe Kristu vdòng taq dvng lún lúnshìlv́m Satan mvshòng. Wervt nø nøngmaqò shagóng nøt svng Sataní dvtéòe. Vsà ngí mvyv̄mke ra lòng svng rvlē teqshìe. Epesu 4 tut 26 ciq taq shv̀mná èrí weí nv̀m mèdè døni wae. Nøngmaq nø tiqni mø̀í nìnø tiqnár shv̀mná rí we íe. Yalòng nø cv́ngpè v́lrà yí láì we tiqpv̀n íe. Wervt shv̀mná rí we nø tiqlv̄ngcè wa í ràe. Vsvng tiqmaq nø nøngmaq dvhø̀ taq nøt yv̄ng we v̄le. Kadv́ngte yvk nìgø, kadv́ngte rvzaq nìgø nøt yv̄ng nø tní Yesu shóngwv́mshì dø cúnshì ràìe. Yesu kadv́ngte nøt yv̄ng yà ngì lòng nøngmaqí dvdvm ràe. Wervt nø nøt yv̄ng nøt èvl lòng nø cháà lè íá mì wàlv́m màvl. Shv̀mná èrí weí dèháshì nø mvhø̀ mvhut èwa lòng rvt cháà lè í we v̄le. Wervt nø pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse tiq lòng nø nøt yv̄ng nøt lòng íe. Vní, mvkok dvdí nøt. Vnvm vchvngrìé, mvkok dvdí nøt svng Mìnkà taq jesu byuqchin wae. Gvrayí nø mvrà vl we nøngmaq svng èchv́ng daqshà we nø, Gvrayò mvkok dvdí nøt rvt íe. Gvrayí mèkok ngì dø vdè tiqdv́ng vsvng kaq gø mvkok ràe. Vsvng tiqmaq nø nìnàrì kaq mvkoknge, tiqmaq nø cv̀mrérì kaq mvkoknge. Nøngmaq rvcv́ngcèrì nø Kristu vdòng taq kv́m vsvngrì tasv̀ng tale mvkokké ràe. Mvkok we nøt vl we shvkse shaqré kaq cv̀mré shóngshì dø, mvkok we nøt vl we rvcv́ngcè kaq Gvray shóngwv́mshìe. Wervt nø pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse tiq lòng nø mvkok dvdí nøt íe. Vshø̀m, nøt shvlá nøt. Vnvm vchvngrìé, nøngmaq dvhø̀ taq nøt shvlá we vsvngrì v̄le. Màpǿ mànvp íshà we nøngmaq nònggøp kèní wa Gvray, Gvray waì dø wur taq gø Gvray wv́mshì we bv̀nlì wá dvzv́r ràe. Gvray nøt shvla rvt èchv́ng daqshà padø nøngmaq rvcv́ngcèrì gø vdèò tiqdv́ng vsvng kaq nøt shvlá ràe. Vsvng tiq pè shø̀n we kà tang yv̀ngà, rvcv́ngcèrì mvdv̀m pvrà hang noq vsvngrì nøt shvlae wae. Pv́nmv́n dvmø̀ mvsháò rvt wa íe wae. Yalòng nø nøngmaq taq ràì we mvtú yv́ngshìe wa we shvkse tiq lòng íe. Íe, kv́m vsvng mvdv̀m nøt shvla we rvgaq tø̀m vsvngrì v̄le. Wervt vnvm vchvngrìé, pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse tiq lòng nø nøt shvlá nøt v̄l lòng íe. Rvcv́ngcèrì nø vdèó mènà sháke we vsvng kaq gø, vdèó nà sháke vsvng kaq gø nøt shvlá nø tní vtoq vtip we wá ràe, vzø̀m vzvp we wá ràe. Yalòng nø pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse tiq pv̀n íe. Wervt pvlàcè dv̀nzø̀nge wa we shvkse nø nøt yv̄ng we mvkok dvdí nøt nvng nøt shvla we yadv́ng pv̀n íe.